Kümre küsü Venüto Nyekha Chozuba area, chepa tümüsa küsü Basayi Keyho Phek area. Lisa dole tüsa do tetseo hürabo badio. Niji do dinanoyo. Pütü minute pü vole. 30 seconds left. Round chipati pachangse Basayi Keyho Phek area bede. 1 minute pass. Ati künao lü shiri, chepa tümüsa küsü Basayi Keyho Phek area bede.